Kprcham sa raan Kchiir Laaika va Kikteelrek maa 21. Pau buli Benjamin jati mii rek numei. Malam 1. Tunva Mispa thu Israel nau rek ki hanta theda pau rel lamda, nen ku mii khat le ngi Benjamin mii rek hin mnumei raan msanu in kpii ro ni me. Malam 2. Ungta Israel nau rek ki Bethel thu thlengda, ku kjing da ki rinpu angi kong da, lung kakham lang lang ngi ong da trap lamda. Malam 3. Ungta mmaanni theda, O Israel Mukpu rinpu, talu leiji Israel nau rek thungi hantalu nong nga kthuk da? Tunva Israel nau rek thungki jati khadat ta hanta kinvais da ramo? Malam 4. Ungta mutduk ni jingsun prmang ngi Israel nau rek ki kurdel da mun au thu sulbur khat sa lamda, ungta ungum leni kka thlai don le kdai thlai don don slamda. Malam 5. Ungu Israel nau rek ki theda, Mukpu mi kumpung thu thleng kma Israel jati uk amin minda, mleija Mispa thu Mukpu hin thleng kma mii mlei thu klin ni pau rel da hanta the lamda, mii ava te jora. Malam 6. Ungta Israel nau rek ki mnau pa en Benjamin jati vonsat klok sang hanta the lamda, Tunva Israel jati thungki khat ta ame. Malam 7. Kring kti mii rek numei rang nga neni talu tlat pik jenanda, leija nena mnumei raan msanu rek in tpik ro ni me, din me nu Mukpu hin pau trel do in. Malam 8. Ungu mmaanni theda, Mukpu in Mispa thu thleng kma Israel jati rek thungki khat ava kula da? Ungta su in kunpun thungi Jabes Gilead mii rek thleng lam me. Malam 9. Mleija neni mii rek mtai in pa thungva Jabes Gilead mii rek ka khadat preu thleng me. Malam 10. Ava leiji mmaanni kunpun thungki arda krok kle kyang mii rek 12,000 ksolda mhin inni hanta pau ptrum lamda, Nani iset inda Jabes Gilead thungki mii rek ka snu psel mo kver mkheng kangi asur jau in. Malam 11. Nani hanta tlo in, pselpa khimkhei khat le khei le minu khimkhei asur jau in. Malam 12. Ungta mmaanni Jabes Gilead thungki nala jurnau rek ka mii 400 pha lamda, mmaanna pselpa ku mii khat le tu kurdu mlai. Ungu mmaanna hava jurnau rek ka Kanan paam thungki Silo mun thung ngi bol lamda. Malam 13. Ungta kunpun mii rek mkheng ngi Rimon lungpi ktur ktur ku thu kurdol Benjamin jati mii rek hin kdai pau vi parjam da on kthuk lamda. Ungu pa o thu mmaanni thuk lamda, ungbi Jabes Gilead thungki mdo prkhal in jurnau rek va mnumei raan mhin inni pi slamda, pdainu mkheng in va kurkhop sang me. Malam 15. Ungu Israel nau rek va Benjamin jati mii rek ka vonsat lo snolda, leija Mukpu ngi Israel nau rek thungki rilam rikolda. Malam 16. Ava leiji kunpun thungki kver mii rek ki theda, Benjamin jati thungki snu rek ti yo dok ma leiji tun pha mii rek ka tak heppi tlo senanda ungu mmaanni theda, Benjamin mii rek thungki kring ktri mii rek ka paam tpiik maan ro ni me, mleija Israel thungki jati khat kdong dok tidi ta ro ni me. Malam 18. Anto daat joso va neini asanu in numei raan ni kpii ro ni me, mleija Israel nau mkheng ngi pau do rel dok. Dita Benjamin jati mii rek hin numei raan ni asanu in tpiik pau hur ksu du sra. Malam 19. Ava leiji mmaanni theda, Asu in Sailo thu Mukpu kum ki kmaal khat kam lu mun ava Bethel kurthak tek ki kam lampi kahang kni thuna ktong tha Bethel thungki Sekem tahan na Lebanon kurdu ktong tha ngi kam. Ava leiji mmaanni Benjamin mii rek hin pau ptum da, mmaanni ava tha ichet inra rik rou bil num bengi aptun inra asu in, langlam mii Sailo thungki jurnau rek ki ni arlak ki kdam lam thlan lung inta anumei raan ni akiong inra Benjamin paam tha achen tri in. Malam 22. Ungu mnumpa ungu mnau rek inni kthit na sora mthlen lung in pi. Avan sat inni hairot pi sanu leija ral du thu knu mei raan ni du lo in ava pme, naan va nen kihin adu tpiik dok daat in kset. Naanni permak manti dida neini athe piik daat ni kandi mmaan jurnau lo sdat in. Malam 23. Ava leiji Benjamin mii rek ka Sailo thu kdam na la nau rek ava numei raan ni trida mpaam than sun lamda ungu raan ni khupi sat da pal lamda. Ungta mpha ava thu Israel nau rek murson va mma mma kupaam kiong rek trin lamda. Malam 25. Mpha va thung va Israel nau rek ka krung am me, mma mma poi thu ngi ktra kdi ngi mdo bin thu ka am lam. Vali mma bang thu ngi Kikteelrek Maa 21 prcham ina tua. Paksi lei khat prcham riak sakim ke depan ni sutrat na pisan sa ki sunu.